ХӀатӀица мехьулеб халича бугониги, щиб бугони, гъуберехун тӀухьдул рукӀули рукӀулар. Дида бичӀчӀуларо цо жо, цо жо бичӀчӀуларо дида. Жакъа дица бусиги бусунани, какарадулел гӀадамазда гъуркь тӀамунани цо вали шайхасул сурат, «Голос Америкаялде» гӀунтӀун абизе буго ГӀали-ХӀажияс кӀикӀуни устарзабазул сурат бахъараб халича тӀамуна гьавила ракьалдайин абун. Яри гъоб ракьалда гъоб сурат тӀамизе букьулареб махалъ, гъоб Аллагьасул калам, бисмилла хъвараб букӀа, аят хъвараб букӀа, тӀухьдул чӀарбаде райилан хъван бугивиле? Щива вали шайх бисмиллалдаса хиралъунищ вугев, вугевиле? ГьечӀо, гьел понятияби нилъер бетӀералдаса нахъине къварагӀун вуго. Къуръан-хӀадисалъулъ щивго ващалъуларо. Гьелъ дов Къуръан-хӀадисалъул щай адаб тулеб, гьаб цоялъул адаб гьабулин абун хӀазеги хӀан. Бевлиле тезе, бевларе лъида шайх абуларе. Щайгурелъ нилъер гӀадатазеун, модаялеун, гӀайибалеун, эцецугидалдеун, гьеб жо тезе заман щун буго. Бищунго сурукъав щивин абуна нижедахъ. Бищунго сурукъав вуго мавлид ахӀулев чи, мавлид ахӀулеб тӀехьги тӀутӀухъухъун гъовги цеве ккун вугевха. Ягъари тукаби цӀун вуго скотчал, тукаби цӀун буго клеял, тукаби цӀуну букьа-букьара жо. Бевларищ вас гьаб жо къачӀазе, цинги гьардухъанасул тӀажу гӀадинищ гъо букӀули тӀутӀунун букӀуливиле? Ниж хӀежалда ругел заманиялъ чвангунуха хӀежале бусараб тӀехь бугоан цо цӀаларасул. ТӀарикъаталъул устарзабасан устарас устад цебе ккуна гъоб тӀехь ГӀарафа мегӀералда ниж вугеб махалъ, гьадинищила цӀаларав чиясул тӀехь букӀуливан. Гьадинищ тӀехь букӀулеб цӀаларав чиясул? Нуеца халабе, хӀакъикъияв цӀулал устарасул гӀащтӀи букӀула, цинги ха букьухъе кверда басандулеб куцалъ. Амма цӀулал устар гурев нилъ гӀадинасезул букӀула цо цӀул хьварамаха гӀуркь цояб рахъале, гӀащтӀи цояб рахъале буржули духъан. Цинги гьеб жо нух гур вугеб, гьел кӀалалъ адаб бугеллъун хӀан, гӀамалалъ щетӀабилъун хӀан данде кколаро, бицулебги гьабулебги данде бачӀизе ккола. Гьеб буго нилъеда лъази кколеб жо, нецав щай бицулеб, нижер бетӀер унтараб масъала букӀун. Ни цо институталде щвана, саламатаб институталъ учительзаби. Талхисул магӀариф ХӀасан устарасул цӀалулел ругоал, къудиса сирругьу, гӀемерал дугӀал хӀан жанив, чӀарбада бегунгилъун. Неца вун явас лъугев чӀарбада, хъатине ккве. Ккуна гъозго, амма рекӀее гьечӀого. Ще? Дидасаги хъулухъазургеги гъура уркьу ругунани, цӀаралугеги гъура уркьу ругуни, вачӀун цо кӀикӀуни цо хӀицӀ вакъарай бурхен аби, лъиеха букьиле? Букьизе бугивиле? Хадуб цинги неца гъо бицидал нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀил вуго, гьанже хӀалтӀи гьавулев вуго исламалъейин абун. Гъос нижеда бицана жал гӀумраялъ ругел заманиялъ усулалъул тӀехь, цӀализеги цӀалун, усулалъул тӀехь чӀарбада лъумул али жодоца. Хъатинни ккун сокон, сок щибха букӀин, гъос абухъеха, сок щиб букӀулин, 18-ялъул гиря гурелъидал бурхе тӀамун вугев, цинги байтурман. Гьанже цинги вачӀанила цо гӀарабав аскӀове жодода, авги цоги мутагӀилги вугев. Дов гӀарабас абунила гьаб Къуръанищин, жодоца абулеб гурин, гьаб хӀадисищин, жодоца абулеб гурин, щибин хабин абулеб дос жодода. Жодоца абулеб усулалъул тӀехь бугин, усул кколанчи Къуръан-хӀадисалда тӀад баян кьулеб тӀехь. Ос абулеб тӀаде бурхейин хав, чӀарбада лъулев щейин бугевли. Доласан хадур цо машгид рагьулев данделъиялда рукӀана ниж, довго нижехъ цӀалулев мутагӀалимасул чӀарбада букӀана тӀехь. Неца телефоналъ ахӀана осухъе, дов гӀарабасул васиятги кӀучана дуда, неца бицарабги лъачӀо, гӀемер хӀежалде хьвадарула мун, гьанже цо дурго мугӀалимасе, эб дурго эб хатӀа бацӀцӀун кафараталъе, цо тӀехь гӀаги бачӀаха дубаса. Довги вилана, доб тӀехьги билана, доб цуябги билана. Гьединаб мазгьабалда абула рехе рилълъаяс гьалинава. БичӀчӀулугури? Цинги гӀелму цӀалараб гӀоларо, гӀелму. 99 процент илбисгьалъ цӀаларабу гӀелму. Къуръанги лъалеб гъола, хӀадисги лъалеб гъала. Чанго азар-азар суналъ малаикзабаса тӀадегӀанаб макъамалдаги букӀараб гъо. Цинги гъолда лъалареб жо буго гӀамал гьабиги ихласги. ГӀамал гьабиги ихласги. ЧӀухӀиги букӀула, гӀамал гьабиги ихласги гьечӀеб бакӀалда букӀула чӀухӀи. ЧӀарбаде ран тӀухьдул ругел чагӀи чӀухӀичӀого рукӀулищ? Эзулъги гьечӀеб илбис лъилъ букӀулеб? Лъилъари букӀулеб? Я, эзулъги гьечӀеб илбис лъилъ букӀулеб? Гьел тӀухьдул гӀодор разе бевлар. Букьарав чи вихьизаве, цо миллиард бугеб чек чӀарбаде рехун тулев. Букьарав чи вихьизаве, цинги цо пачка гӀарцул гъуха чӀарбаде рехун тулев. Искъатги гьабун цо нус-нус доллар бикьани кругалда ругел чагӀазе, дуе хунусун балагьилалде гъоб нусго доллар кисиниб ккун батула, батула гури. Батула. Цинги гьелъ нилъеца къимат гьабизе ккола жуялъул, къиматха, къимат гьабиялъул къадаралъ бу нилъее гъолдасан щулеб жуг гьечӀого, гьал нилъеца гьарулел диниял, диниял гьал удухӀучелабаз ислам эхетулар. УдухӀучелаби гуро къварамугеб, къварамугу муцӀбухъаначӀей жив-жучихъ. Гьеб мехалъ лъугьула динияб жо. ГьечӀо нилъ гьадин вукӀула. Гьаниса биххун, дуваса цӀа рекӀун, дуваса дуалун, гьаниса рагъ ккун, дуваса питна, дуваса гьаб, гьаб куцалъ. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан.